Nuyas ku 3年生 mani ka Nihung. O, Nihung ka? Nuyas 3年生? 3年生。 Cita dui, Nihung siyu. Manu ah? Nihung siyu su, sukun tahang. Yang ha. Mihai laqi Nihung ma niya si pakai mata suri. Cinda, cinda. Isu naqah kana gupun mi aku di do. Ini huya. Ini ku sapo sa uida udan da mi. Udan uida hang. Ni kan ciko da keda. Ah? Singai ciwa do keda. Han. Hangan su seejiq ka Lubi? Lubi, Lubi Nawi. O, Lubi Nawi. Iq. O. Ntucing su hini? Ntucing ku naq hini. Ntucing su naq hini. Sapah mu nanaq pas paku laqi ka nii. O. Sapah mu nanaq ka hini. O. Ini ka sapah snaw su? Hangali hiya. Hangali mi ka. Ma ka nswayi mu wada teni kong su kana da mi. Wana tama ma ka lahan ta hini. O. Mi ma ka payi mu do usa, usa to ipa, baki su haga do ka baki sa ka payi mi kiya miyah ku sapah mu nanaq ku da. O. Malu bi ka payi mu sbiyaw. O, malu payi su hang. O, wada lama mhuma bunga ka snaw su da? Wada lama ki da. O. 何歳 su kiya wada lama mhuma bunga ka hiya? 60何歳 ku. O. O, paru hang kawas na kiya snaw su hang daha isu. Mtna yaku. Mtna. 同年同月 nami. O, 同年同月 ya. O. So suka no, pkla namu nanaq, so mstrung namu ga? Tama mu iyux bi pusa hiya. Tama su. Malu seejiq kan do malu bi seejiq mi. Ini bi strung nami o ini bi plah lihu ya mi. Malu bi seejiq snaw mu ki. O. Malu bi seejiq ni hang. Malu bi seejiq ki. Ni hnu mada, so mu ga kada seejiq 吃醋, pkla. Manu ah? Kari seejiq 吃醋 sa ga, pkla. Manu da kari, pkla hang? So 吃醋 ga kari ninam so ki? So nasi pprngaw uwa ka hiya do msaang ka isu da ga? Ini ku saki. Manu da kari da seejiq ya? Kiya mi. Pkla. Pkla, pkla. Kiya pkla. So sukan, hnu kan das smari no su? Ah? Das smari sukan. Naku nas, ya aku nasmari mi. Smari, o. Manu ki na das niya? Ni ada sana manu. Han, niya sa manu ki? Iya, hbaraw ki mu kan mas smari yaku mi, ini bi sruwa tama mu. Ni buka sbi mosak mu kan sungkuna haya to. Ale wala ku swayi da mi. Isu ka ciban swayi, ha? Iya, swayi beliya. Ni sipaq babuy sukan? Ah. Ni sipaq babuy uri? Nipaq. O, sipaq babuy kiya? Nipaq ka babuy. 2000 bi ki 結納金 mu. 2000. Paru da 2000. Paru ki da 2000 ka sbiyaw. Paru ki da. Kingal babuy. Iya, kingal babuy. Hbaraw ki mkan dangi. Hbaraw mi, hbaraw. Smipaq naq alang hini hang? Alang naq hini. O. So miyah smipaq babuy, wana snaw miyah smipaq babuy? Iya, snaw. Miyah mkan ka qrijil nu miyah mi. So hnu sminaw iraq ka? Iya, iya, sa kiya. Niqan hnu, niqan naq yoriyo nu sminaw iraq ka? Iya, ondo abi mi niqan naq yoriyo daha da hiya sbiyaw. Ini ku bi tlung ka iraq pah sbiyaw. Ma su ini di ki sukan. Ini ku bi tlung. Ma su ini tlung kiya? Ini ku bi tlung. Knux? Ini ku bi tlung apa sbiyaw. Manu ka sa, ka smipaq babuy ka ana sapah mha smipaq babuy, sediq ka miyah sminaw, ini ku tlung yaku. Tlung isu han. Mnatas su, smkla su mnatas gako Nihung su han, tru. 3年、3年 sa su han. Mkla ku. O. Mkla ku kana kari Nihung uri. Miki ka laqi mu mbiyax ku sida, negu ku bi msa Nihung, sun ku laqi ari ku ka mkla kari Nihung ami. Sun ku dha Nihung aku. Isu ka msa prngaw Nihung ya, yaku msa prngaw Nihung ami. Isu ka rmngaw laqi ari rmngaw manu ka Nihung ni da sa han. Sa kiya, bara negu ku bi msa Nihung yaku. Malu mata sisu. Ka ni kisu ka dhiya, cuya rmngaw ka, ni cuya rmngaw ka ga sa. Ini kla hmi, laqi mu hbaraw bi. Han, nasi su pkla, nasi su pkla sediq ima ka isu saya, dkisu rmngaw hnu. Su rmngaw kari Nihung. Iya. Su pkla sediq? Iya. Rngaw su kari Nihung a? Iya. Ima ka yaku ni hangan mu manu. Iya. Rmngaw kari Nihung. Iya, rmngaw hnu hmi. Siya su rmngaw kida? Rmngaw saya, naka dhiya o, kndalax namu inu saya haw. どこから来たの, saya. はい、私たちは台湾から来ました, smahaya. O. Manu imi na ka? Ya, kndalax namu inu saya. Kndalax ku Taiwan ka yaku. Ya, kndalax nami Taiwan, smahaya. Nasi hangan mu o manu manu sa ga? Ini siling hangan saya. Nasi isu naq rmngaw da ga? Ini ku rngaw uri. O, yaku hangan mu manu manu sa ga? Iya. Niqan sa ga? Kari Nihung o Tokunaga Hanako hangan. O, Hanako hangan su. Hangan mu Nihung. O, Hanako. Kiya heng. Su han su yamu msa muyas. Su gako Nihung su niqan naq hangan namu sa? Niqan hangan nami Nihung. Dhiya naq muway. Dhiya ka tmhangan nami ya. O, 日本人. O, dhiya ka tmhangan yamu. O, Hanako. Tokunaga, Toyong, Hanako. O, Toyong. Toyong a, Toyong. O, Toyong. Toyong Hanako. Toyong do tama, hoy. Hoy tama. Hoy Tokunaga. Kiya kana hangan su da Toyong sa. Iya. Patasi ni, bubu. Ni, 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 patas ni. Patasi ni, wah. O. Toyong Hanako. Ni, ni, ni. Toyong Hanako. O, Hanako 花. 花. Hana hmi han. Ji do ko da. O, Toyong Hanako. Naqah da ji mu, kkran, naqah da rudan da hmi baga mu ni. Sken naq da hmi so hita. Mnarux do ana manu kemiyan narux da. Ini huya. Skbiyax ta nanaq. Kami ta ku saha malu hisu na. Mrdah na qrasu. Ina mu miyah hnu hnu kjiyax. Ina mu ka sensei nami Uncencan. O, Uncencan. O, ina su kiya? Ina mu. O. Shoran na. Shoran, o. Nangan nami, nah miyah uri kiya. O. Tayacu, han? Tayacu. Tayacu. Ini kla bi kari ta ni. O. Bsiyaq do, miyah ka mago uri do, ini kla bi kari ta ni kiya. Rmngaw ka rudan do, naqah hmanan sa. Han. Bsiyaq bi mniq Hori ha kiya, kiya ini kla kari ta ni tuhuy ami sediq. O. Mniq alang laqi Hori han bsiyaq. O. Paru sapah su na, dha hini han. Dha hini. Kingal. Kingal? Ma niqan dha rhngun. 客廳 ka hini ka rhngun na naqah, naqah rwahan kida ga. O. Qtaun mu, ga inu sapah bubu ni, ma dha rhngun sa ku. Iya. Qtaun mu, phagan ka hiya. Iya. Rwahan ka hini, psay botang kagi ani ka, mega ruwan hini sa ku. Msangay su han suni. Msangay su han. Iya, yaku nanaq ka hini. Isu nanaq. O, ina su ka miyah so. Ina mu, iya, nsun miyah ka laqi mu. Sriyux sriyux miyah mita hini laqi mu. O, ga Hori kana sapah laqi ni, tru. O. Tru hmi laqi snaw mu ka pnkingal sapah kana. O, mniq naq sapah han. O, pnkingal sapah nanaq, pnkingal sapah nanaq. Iya, kingal sediq o kingal. Tru hmi. O. Kingal, kingal, kingal saya. Ya, dhiya nanaq msa qmpah kiya mari. Qmpah nami, supu nami qmpah mi ka laqi ha. Biyax bi qmpah sbiyax bi, bitaq bi 80歳, 75歳 ku da malax ku da qmpah. Laqi da, laqi si da mama, kiya baka isu da qmpah, sun ku dha laqi. Kiya ka, manu ka, 自備款 ha yaku ha muway. O. 貸款 do dhiya da. Wah. Mas malu. Bale 80万 自備款 maham kido. Dhiya ka muway 貸款 do, 貸款 do dhiya nanaq kida laqi sbiyax. Mas malu. Ngkari bale. Qmpah ya mi snaw mu. Kami mbahang ku so kari so tbiyax balay. Tma Oiwake hiya qmpah nami, tma Oiwake qmpah nami. Kiya. Ma pnami laqi ttu sbiyaw ga, nami ra bang hug, ngato to bai ki hami sbiyaw ga hug. Ma pnami ngksa nami kndahing bitaq tma Oiwake ngksa. Ma qmpah nami sbiyaw. Oiwake. Oiwake, 翠峰，翠峰。 Oh, Oiwake sa hang. Oiwake kari Nihong ka Oiwake. 翠峰啊。 Oiwake. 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 Oh, kari Nihong han. So mbahang ku so kari sami tbiyax. Isu mbiyax bi qmpah. Mbiyax ku bi, mbiyax ku bi sbiyaw hay. Ini bi knarux uri sbiyaw, ini bi krana ciway, ini ku sa sapah ising, qmpah. Asi ku taqi qmpahan hiya. Oh. Ini hami bi usa sapah ising wah, nuwe kira sbiyaw, ini bi knarux. Uxay, malu kuki suxan. Kuki ga brexu ga malu. Bi kiya haw. So sayang do nggu no yaku da. Oh, ya bi kiya, kiya, kiya. Ni sayang do, ya bi no yaku makin mi qanaw kana si sayang. Sayang 若いもん, ana 若いもん do mnarux da sayang. Kami. So sayang mi hang. Mtucing su nami so hang? Ha? Mtucing su nanaq hini? Iya, mtucing su nanaq hini. Oh, sapah su nanaq hini. Sapah su nanaq hini hang. Iya. Oh. Mtucing piya laqi tama bubu su? Msuway namu ga piya? Hacime nami. Oh, hacime. Iya, hacime nami. Ya. Piya ka snaw? Ah? Piya ka snaw? Tru snaw mi, tru snaw mi piya da? Tru snaw ni rima ka, rima ka qeijin. Rima ka qeijin hang. Oh. Wada mhuqil ni heytay Nihong ka kingan. Oh, msa heytay ga. Oh. Laqi snaw. Natas su 3年 ka hnu hang. Nihong ah, 3年生. Malu hami natas Nihong do kla cikuh kari Nihong de. Kla ku musa ku, kari ku Nihong kla musa ku ya. So sayang da yami msa smluhay kari Nihong biqun pila kido. Ma malu isu sensei kida miyat msa mi kari Nihong. Mkla su matas uri na hang? Mkla ku hami matas. Suxan, oh, suxan no ida qmpah namu so hami yang mahan, so qmpah hang ga? Iya. Qmpah nami so, mo ni bunga mi tmukuy masu saya. Tmukuy masu. Niqan naq nami so, ini huma payay kida hini hang. Niqan hnu hiya, ndngu, ndngu. Ndngu na ka? Ndngu, gmhak bubu mu sbiyaw, toymen ni. Oh, gmhak. Gmhak na, sa masu gmhak ga. Oh. Uxay, hnu kiya, bara wa ini kiya, lbu ni ka payay. Oh, gmhak ko saki hami kiya? Iya, iya. So payay do mhuma kida? Iya, mhuma kida. Oh. So suxan, huni kan kikay hnu ga suxan kertun ta ka payay, so kertun, tmukuy hang? Tmukuy payay, uxay ta niqan na kiya kikay qahung ta qaqay sahayaw. Ungat kiya yami sa kiya. Oh, ungat kiya? Ungat kiya. Oh. Ma ya Pulang he niqan. Ya mu kiya, ungat kiya yami sa kiya. Mhuma payay ki hami na go niya. Hang. Hini o masu kiya hang. Iya, masu kiya mi. So suxan no kida laqi do mniq ku hini da. Iya, kida mniq ku hini. Niqan so manu ka bitaq sayang o ini su bi shungi so shulis na ga. So shulis na kari mi, so nsa mrapa, so niqan so manu shulis na ga, niqan. Niqan. Bitaq sayang o, ini su bi shungi ya. Nlung su do mhulis su sayang. Wada mu shungiyan duma de. Wada mu shungiyan duma de. Niqan manu so mrno na kari suxan. Hnu, sa niqan ka musa mi mapa sa laqi snaw mi laqi qidi, so pun masa psbiyaw, ulo ba hay. Kika musa mi かくれんぼ, sna kika hnu han. Tdin kami, oda mi, os, hag, ki. Dari, yaku do, saku tdin, dayak, bika, kini, kuras lai, dayaku. Alis. Osung kela balam ling. Iya. Saki uri mi, nda wada mu shungiyan, wada mu shungiyan duma ga. Spi niqan u, kari ni kiya bubu ka かくれんぼ. Iya, かくれんぼ. かくれんぼ. Sa hami baga ta hang. Iya. Sel mngada wa kiya. かくれんぼ. Cu, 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 sa? かくれんぼするものよっといで、じゃんけんするからすぐおいで。後から来るもの入れないよ。じゃんけんぽいよ、じゃんけんぽいよ。Saya.